Tolu e tau vala tala ke lata mo e pō nei. Fina atu e Palemia ko Dalton Tagelagi ke he fakalilifuaga fakahiku ha Richard Hipa i Niu Silani. Kamata e tau aoga ka e nākai la katoatoa e tau faiaoga ma e aoga tokoluga. Mo e liu mafuta hake e tau numela tagata kua moua ai ke he gagao COVID-19. Fakaalofa atu, ko au ko Losana Seneholo, ti hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, ne taute e fakalilifuaga fakahiku ma e tau toe magaaho he Lilifu ko Richard Hipa ke he motu ko Niu Silani ke he magaaho he aho i neafi. Mailoga foki e BCN, kua fenoga atu e Palemia ko Lilifu Dalton Tagelagi ke lata ia mo e tau fakalilifuaga fakahiku ma e Lilifu ko Hipa. Ko Richard Hipa ko e taha he tau takitaki he Fakatufono ke he loga e tau tau. Kamata he tau 2008 ke he 2017, ne tū kotofa a ia ko e Tohi Kupu Lahi he Fakatufono. Ko e tau 2020 ne hoko atu a ia ke he Fono Ekepule, kautū ai a ia ke he tau viliaga he nofoa motu. Nākai leva haana moui politika. Ko e mahina Aokuso he tau 2021 ne ta atu fakamafiti a ia ke he motu ko Niu Silani, ha ko e tau tino matematekelea. Ne okioki a ia mai he mouiaga nei he aho 20 he mahina nei. Ha kua nākai nofo e Palemia ke he motu he faahi tapu nei, ko e Ikipule Lilifu Crossley Tatui e hukui Palemia, ato hoko ke he aho Falaile ka liu mai ai e Palemia ko Dalton Tagelagi ke he motu. Kua lagomatai ai he Ekepule he maaga ko Makefu, Lilifu Tofua Puletama, ko e hukui Ikipule ke he tau faahi gahua Central Agencies mo e tau faahi gahua pisinisi he Fakatufono. Kua kamata he faahi tapu nei e tau aoga ne ua, mo e liliu atu e tau fanau ke he tau fakaakoaga, ka e nākai la katoatoa ai e tau numela faiaoga ke lata mo e aoga tokoluga. Ko e 11 e tau pū gahua faiaoga kua lata ke moua mai ma e aoga tokoluga. Kua lekua lahi e tau fakaholoaga he matakau pule gahua ha kua nākai loga e tau kaina ke nonofo ai e tau faiaoga ne kumi mai he tau motu kehe. Pehē mai e ofisa he matakau pule gahua he tau faahi tapu kua mole, ko e gahoa lahi e tau kaina ke nonofo ai e tau faiaoga ne kumi mai he tau motu kehe. Lafi atu ki ai, talahau mai e matakau PTA, ko e nākai fahia e tau faiaoga ke totogi e tau kaina nonofo ha lautolu. Ko e taha kakano lahi a ia ati fakaoti ha lautolu a tau gahua mo e o atu ke he tau motu kehe. Ka e pehē mai e ulu fakatonu he faahi gahua fakaako ko Natasha Tohovaka, kua fai tauteaga e aoga tokoluga mo e tau takitaki he aoga ke tui pū mo e lagomatai ke he tau vahega he tau faiaoga ne nākai la moua mai, ato hohoko mai e tau faiaoga foou. Talahau mai a Tohovaka nākai lauia e aoga he tau fanau ikiiki ke he tau magaaho nei. Ka e pehē mai a James Douglas mai he matakau PTA, ko e amanaki a lautolu ke fai fakatutalaaga mo e Ikipule he faahi fakaako, Lilifu Sonia Talagi, hagaao ia ke he tau tuaga he aoga tokoluga mo e tau faiaoga he magaaho nei. Tuku atu e tau ui fakamonuina ki a lautolu e tau fanau, kua kamata e tau fakaakoaga ke lata ia mo e tau nei. Kua liu e faahi gahua malolō tino ke hataki atu ke he tau tagata he motu, ke leveki e tau malolō tino mai he gagao Koviti 19, ha kua liu mafuta mai ke he tau magaaho nei. Ka moua a koe he gagao nei, kua lata ke nofo i kaina, mo e ua lafi mo e falu e tau tagata. Hanei a Esther Pavihi mo e falu he tau vala tala ia. Taha e fakailoaaga ne moua mai he faahi gahua malolō tino he magaaho he aho i neafi, kua malikiti hake e tau numela ke he 38. Tokoono ne pikitia foou mo e kua malolō mai e toko 13. Liu ni ke fakamanatu atu ke he tau tagata oti, ka nākai malolō mo e kitia kua fai fakamailoga ke he gagao fulū, kua lata ke sivi. Ka iloa kua moua he gagao Koviti 19, kua lata ke nonofo ke he tau kaina, mo e aua o atu ke he tau toloaga tagata, aua lafi mo e falu tagata neke fakapikitia e koe a lautolu. Kua liu e tagata leveki he tau malolō tino he tau manu he motu ko ia ko Kala Ogotau, ke hataki atu ke he tau tagata ke aua ta atu e tau manu nei, ke tiaki atu ke he luo veve nā i Makatō. Kua aga mo e mahani e falu tau tagata ke ta atu e tau manu kulī, ke tolo atu ke he luo veve, nākai leva mo e matematekelea e tau manu, mua atu ke he tau punua ikiiki. Ko e faahi tapu kua mole ne moua ai tokofā e punua kulī ikiiki agaia kua tiaki noa ke he luo veve. Pehē mai a Ogotau, nākai foou e tau mahani nei, ha kua fa mahani e falu tagata ke ta atu e tau manu kua nākai manako a lautolu ki ai, mo e toka ki Makatō ke he luo veve. Talahau mai a ia ko e tau kua mole ne huki tamate ai tolu e punua kulī ne moua he luo veve ha kua nākai malolō. Mailoga e BCN News, mai he tau tau kua mole, kua loga lahi e tau manu kulī he motu mo e nākai fahia e faahi gahua leoleo ke fakagahua e tau matafakatufono ke he tau tukuhau he tau manu kulī mo e fakagahua e tau matafakatufono ki a lautolu kua nākai leveki fakamitaki ha lautolu a tau manu kulī. Esther Pavihi, BCN News. Ke fakaoti aki e tau vala tala ke he puli he pō nei, mai he matakau hakatau ne o atu ai ke he taha feua South Pacific Dancer Championship ke he motu nā ko Fisi. Kua fakaoti tuai e tau feua nei, tū tolu e matakau he tau fifine ha Niue. Kautū ai e Atu Kuki Ailani, tū ua e motu ko Toga, mo e tū tolu a Niue. Tū fā e matakau he tau tagata taane ha Niue. Kautū e matakau Papua New Guinea, tū ua e matakau Atu Kuki Ailani, mo e tū tolu e matakau mai he motu ko Nauru. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e puli he pō nei, amanaki atu ke he tau vala tala fakaperitania, mo ia ko Moana Makapelu Lee ke he afiafi Tuloto he faahi tapu nei. Ko au ko Losana Saniholo, kua mavehe atu ai ke he afiafi nei, nonofo ā, monuina e pō.